Remigio, kawkharus chhaqawayta ampi, kamisaki. Patana ch'uñtakirisataxa. Juypi walisumapunirakiwa chha. Kunjaskis. Achunakas achch'ata, achuskarakiwa chha maraxa, jupitanaka ch'uqi sumapunirakiwa, ¿no? Askiwa. Walik, micrófono katt'asiñäni, mirasun. Hermano Remigio Figueredo, jupaxa ex ejecutivo de la Central, akaxa, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia tuqin sarant'arakin, akaxa provincia Aroma tuqitarakiw, municipio de Sica Sica, jall uksa tuqit purt'aniway, comunidad Qhunani taypitampi. Kunjamakis hermano Remigio, kun amtawimpis purt'aniwayta, kunjamakis sarant'ataskaraki. Hermana Carla, nanaka llakt'ataki sarnaqaskapxarakta, porque políticonaka wal sartkapxa uksat aksata 2025 taka ukichaykapxa, ¿no? Pero chiqpachat nanakaxa yapump uywamp sarnaqirjamaxa, janiw nanakar anch walt'ayakapxarakiti, porque gasolina utjiti, manq'añanakas jilxatawayxaraki, azúcar, arroz, fideo, aceite, taqikunaw jilxatawayxi. Nanakan yänak, nanakan puquwinakasti janirakiw jilxatkarakiti, anchita 30 pesos, 25, 20, ukhamaki ch'uqi rebajawayxiwa, pero nanaka munapxaraktwa que nanakan achunakasxa jilxataspa, ¿no? Mercado mistuspa, wali ch'amarakiw ch'uqi llamayuña, ukhama ch'uñuchañas wali ch'amarakiw, entonces nanaka ch'uñuchkapta, jichhaxa ch'uñu takinkapxaraktwa, entonces yaqhipanakax tukt'akayapxarak, yaqhipanakax jichha qalltaskapxarak, ¿no? Entonces, ukhamankipan, hermanos, aka pä tunka provincia, khitinakatix yapump uywamp qamtana, khitinakas aka nueve departamento, digamos, campo tuqin qamtana, jupanakas arunt'atarakiwa, ex líder, ex ejecutivo, ex compañeros de la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ex ejecutivo departamental, chha machaq ejecutivo utt'asiraki, nina jutkarakta uka congresoru, David Mamani satamachiway. Ukhama. Uka jila makatawipachi, entonces, uka jila jallallt'atarak, ojalá y jan partidokunar alxaraspat, porque jichha tiemponxa ejecutivos nacionales, departamentales, intercultural, kunaymakunaka hasta político qhiparuw sarxapxaraki, hermana Carla. Entonces, janiwa markatxa arsusxapxarakiti, markaxa ukhama armatakiw uñjasxapxaraki. Entonces, nanaka ex líderjamaxa, ex ejecutivojamaxa, nayra janiw ukhamarikit, qullqimpis, nanakan qullqinampis sarnaqapxirïta, hermano Felipe Quispe, que en paz descanse, jupa chikt'ata, pero jichhaxa janiwa ukham lídernaka utjxarakiti. Entonces, nä siristwa, hermanos, hermanas, pä tunka provincia, hermano David Mamani, jumaxa, ojalá y nayraqata sartayaspa, Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, sararak, sitaraktwa, pero jupanakaxa hasta con afanes de colocar funcionarios, protección al actual gobierno, ukhamaki sarnaqapxi, entonces, nä janiwa ukhama munkiristi, porque nanaka wal nuwasiyapta aka proceso de cambio nayraqat aptañatak. Proceso de cambio janiw utjxasamachiti, hasta q'ala pakintataw, Evompi, Arcempi, Andrónicos yaqhamaki saraqtawayxi, porque Santa Cruzanaxa, jupaxa siwa, yaqhak sartarakchis, ukhama arsuwi utjaraki, entonces, amaytaxa, kimsa t'aqtatjamakiwa Movimiento al Socialismo y Instrumento Político Soberanía de los Pueblos, ukaxa nanakankiwa, organización nanakankiwa, Kunata, ukapachaw nanakax ukxa, digamos, nayraqat sasan 2009 sarantawaptxa, aka 2008, 2009, uksaw sarantawaptxa, Evo Morales, digamos, nayraqat sarantañapatak, ¿no? Kunjaskis, hermano Remigio, nayrapachanakan jumanakax dirigente sarantapkayät ukhaxa, irnaqt'ata utjarakin, pero akapachanakan janiw khiti ukhamat amuyasxarakiti, canasta familiar ukax jilxattaway, janiw khiti organización sindical, jupanakax arsuwayxapxarakiti, akax kunats jilxattawaypacha sasin, uka tuqinakats wakisiw amuyt'aña, hermano Remigio, jumanakax ex autoridades, ukhamax yatiptawa mä experiencia tuqintsat ukhamaraki, estatutonakansa qillqant'atarak, kunjamatsa, kawknirinakasa irnaqäwinak luräwinakax mä autoridad sindical uksa taypinakas, hermano Remigio. Kunamati hermano Felipe Quispe, nanak, digamos, khitinakat irnaqawaykaptxa, nanakaxa, janipiniw nanakax, al menos don Remigio Figueredo, janiw aljataswikta ni kawkïr partidorus, porque chiqpachansa ukaw irnaqäwixa, orgánicamente, jan kawkïr partidor ch'allxatata, ni aljantasita. Ukhamaw sarnaqapxirïta, ukatwa nanakas ch'axwawina provincia Aromañas wali ch'axwaru mantapta, jaqi jiwartanaka utjapxirïta, Patacamayana, marchas, bloqueos constantes, Gonzalo Sánchez Lozada jaqsuntik wali ch'amampi jaqsupxarakta, pero jichhasti jani ukhamäxapxiti dirigentenakax, pues dirigentenakaxa qullqi tuquramakiw sarxapxi, pero nayax siristwa, hermanos, hermanas, jan ukham utjaspati, porque ukatwa gobernantenakaxa kunaymans apnaqxapxkiw, hermanos. Munataparu apnaqxapxi, porque janixay khiti arsuris utjxchitixa. Nanakat arsu utjaspaxa, siguientesiña utjaspaxa, wali sumäspay, pero jupanakat janipini kuns arsuwayxapxiti. Por ejemplo, Juan Carlos Huarachi, Central Obrera Boliviana. Kawkha gobiernopis pasi. Primero Evo Moralesampinwa. Ukatxa Jeanine Áñez mantarakïnwa, jupa mist mantarakïnwa, nayax uñjaskiristxay. Ukatxa jichha Arcempirakiski, janipin mistkiti, eterno dirigentexpacha, jichha Confederación Sindical, khitinakat afiliatan, Central Obrera Boliviana afiliatanakax, ya no valemos nada, hermano. Jani walxtanti, jani kun yäqataxtansa, hermano. Entonces, arsupxaraki mä qawqha jilanakaxa, pero ukatxa amayta arknaqatamakiw uñjasxapxaraki. Nayas arknaqataw uñjasta, pero ukat jani ni prensas, nayraxa prensax oficinaru wali purintirixa, Remigio, kunas kawks lurañäni. Chhax prensa jani nayar yäqxiti, hermano, pero naya jutarakta aka Radio San Gabriel wali, jumanakax jallallt'apxsma, jumanakax sí, como ex líder katuqaskapxakma, hermanos. Jupanaka amuyt'apxaniwa, kunati, digamos, nayrax luräwitän, jichha kunas luraña wakisiraki, nanaka jakaskaptuwa, y nayraqata sarantaña wakisispawa, amthapisiña nuestra revolución, nuestra lucha. Jani nanaka ukhamak sarkapta qullqilak, sino que hemos invertido fuerza, valor, sabiduría y hemos invertido sangre, hermano. Wila wartäwinaka utji, kullaka. Entonces, ukanakatx chiqpacha sinthaptasipxaraktu, nanak ukham sarnaqawapchiyät nayrax. Pero jichhasti dirigente, janip kuna khiti arsuris nanakat utjkiti, khitirak arsunisti. Khitis jiwanak jiwasat arsuni. Ukatay, digamos, kuna jupanakaxa, anqa productonaka juchixa, jilxatxaki, hermanos. Entonces, incluso dólares janiw utjxiti. Dólar nanaka, yaqhipa imasiskapxpacha dólar, pero jani yaqhipa dólar yast uñtxapxi, porque dólar chhaqhatmaki, hermano. Entonces, empresarionaka, no sé kunamaru, tuyaksa aka gobierno kunamaru sarantaykarakchi, porque ukhamat jama gasolinas wali jilxat, nanak provincianapin gasolina hasta firmartu puri cisternaxa, ya chhaqtawix, hermanos. Hermana Carla. Llakisiñjamaw, hermano Figueredo, kunatix akhamata sarant'kipana, aka pachanakan maymay unxtasiwinakas utjawaykipana, médicos qullirinakasa akaxa paro de 4 días sawayapxi, 92 días, o akaxa 96 días, horas sawayapxiwa, ichaxa kamachapxañanakapas autoridades sindicales, autoridades originarias, ukhamaraki khitinakatix qullt'isipxapintan akax sañäni, inas mawk'it arst'asiwinakax utjarakchispan, jumanakax uksa tuqit yatxat'atapxarakta, hermano. Cha nana dirigentenakaru más que todo ñan qhanchapta. Ukham dirigente aljantsa jani khiti arsuruxsita, entonces nanaka sisxaptwa autoconvocatoria lurisxañäni ukhamaxa, ex dirigentenaka mäpit amthapisxañäni, entonces, nayra kunam ch'axturi, ukham ch'axwañar mantañipan ch'axwaña, porque janixay khiti parliris nanak taypit utjchi, entonces, nayraxa ukhamat jamay kunanakas jikxatata utjänay, pero jichha janipi alcalde tuqunakansa, alcaldenakax wali corruptopxapxiw, hermana Carla. Jani kuna obranakas utjxiti, nanak, pero esta seccionanxa kimsa maraw jan kuna luräwit utjxi jichhakam, hermana Carla. Corrupción walt'atapinixi, entonces dirigente central agraria, subcentralanakas uka taypiru sarnaqapxi, entonces, jichha mäpit, digamos, sartasiñapanxas, hermanos, hermano David Mamani, jumaru arxaysma, ukhamaraki ejecutivos provinciales, jan ukham aljkatasiña utjpanti, hermanos, mäpit jiwasaxa markat ch'awañäni, markat sartañäni, markat arsusiñäni, wawanaksa qhipa tiempona kunaymanarus purini, awkinakax nanak jiwar wayxañäni, pero wawanaksa walt'aqiñäni, injasini. Entonces, ukanakarusa mawk'ax amthapiwañaspaniw, wayna lideranaka utjxi samachita, hermana Carla. Wayna lideranakax jani kuns arsxarakiti. Trabajo droqueo sarxapxi, trabajo tuqurki alkatat sarxapxi, entonces, nanakasaptwa, kunamrak wawanakax jan utjxanisti, wawanaka utjaspa mäpit, wawanaka arunchäwiña wakisispawa, ch'axwañ tuqunakat parlañaxa, kunamrak nayrax yäqat sarnaqarakiritan, entonces, ukhamat jamawa, digamos, qhatatarak wali Felipe Quispimpi nanakaxa sartawapxta, hermano. Walikiw ukhamata. Hermano Figueredo, jallallt'atätaw, hermano, ukhamat purt'aniwayatamat arst'iris akaxa coyuntura social jayuksa tuqinakats, jilanaka, kullakanaka. Hermano Remigio, taqi chuyma yuspajart'awayasman purt'anitamat, akxarunakan purt'asinkakitaw, hermano, ukhamat amt'añataki, mä experiencia jumanakaxa, ex dirigentes ukhamat sarant'awayapta, amt'añatakis actual dirigentes jupanakar kunjam irnaqt'apxañanakapas taqi ukanakata. Muchas gracias, hermano. Hermana Carla, jumar yuspagarsma, ukhamar khitinakata yapumpu yamsarnaqtanta 20 provincia, Ciudad del Alto, La Hoyada, jumanakasi, o sea, Ciudad Alto, Alto de pie, nunca de rodillas, rodillat jamakix, hermano, alteñonakax, ¿no? Entonces, nayraqatar mäpit ex lideranaktantat siñani, y jawsthapisiñani, y nayraqatar sarantañani. Jallalla, hermana Carla, muchas gracias. Jallalla, 20 provincia, jallalla, nuestro padre, hermano. Waliki, waliki. Hermano Remigio Figueredo, jupampir art'awaytan, jilanaka, kullakanaka. Muchas gracias, hermano. Jupanakarus jallallt'arakiñani, ukhamat ex dirigentes, jupanakaw purt'aniwayapxi, amt'añataki, jumanakas jawillt'ataptawa, ex dirigentes, purt'anipxasmaw, amt'añatakisa, kawknirisa, experiencia de trabajo, nirjapachanakax irnaqt'apxayata, aka sañani autoridad sindical originaria, jall ukhamata maymay municipionakasana, provincianakasana, jall ukhamata amt'añataki, inasa kurunakan mawk'it jani uka thakirus sarxatxarakstanti, jan arsuwinakas utjxstuti, jumax arsutax ukhax janiw askïkanit, jall ukhamanakas utjchi, inas yaqhipachanakaxa irnaqawinaka thaqañampiki sarxapxarakstan, ukanakaw jan askïkit, munat markachirinaka.